Talofa and welcome. Talent show, talent show. Ka fai a te talent show matou fanau Nui i luga i Suva nei, i te General Hall po 26 o Mati i te Aso Ono tenei. 5 ki te 6 ka ofi atu i ei a live band mo usuga pese mai leo gali tamataene mo tamafine Nui. 6 ki te 10 ka fakaasi atu i ei a siva mo taleni kesekese mai fanau Nui. Mauri, mai konā loa ka lave mai ne koutou a vaega siva valevale fanau Nui. Siva Samoa, Kiribati, Toga, Cook Island, Solomon. Konā mea ka tupu i te po 26 o Mati 2022. Te talent show tenei ne fakatoka ne fanau Nui mo talasene, fesoasoani ei a fanau Nui i Suva ki te fakamanatuga o te katoaga o te 100 tausaga o te falesa i Nui, o Le Vao Kerupi. Fakamalosi foki ei fanau Nui ke fakaasi olotou taleni, kae ke fiafia tasi tatou mo tou kaiga. Ko moli atu foki te fakafetai lasi ki te Pacific Specialist Healthcare mo te fesoasoani o latou o sponsor a te venue a tatou tenei ka fai ei a te talent show, fakatasi mo rehearsal venues. Tela la, sa nofo kae mai, fetaui i ko. Sa nofo kae aumai ke molimau fakatasi ne tatou a siva mo taleni kesekese mai fanau Nui.